Yohanes pasal 18. Abis Yesus sombayang, Antua kaluar deng Antua pung murit-murit dari kota Yerusalem, la pi ka aer Kidron pung sabala. Di sana ada kabong satu yang pono deng pohong-pohong zaitun. Jadi Antua deng Antua pung murit-murit pi ka sana. Yudas yang jual Antua tu tau tampa tu lai, tagal Antua deng Antua pung murit-murit biasa bakumpul di sana. Jadi, Yudas datang bawa tantara Roma satu kalompok deng tantara-tantara yang jaga orang Yahudi pung tampa sombayang pusat. Dong dapa suru dari orang Yahudi pung imam-imam kapala deng orang-orang Farisi par pi tangkap Yesus. Dong datang bawa lanterna, obor, deng alat-alat prang. Mar Antua su tau samua yang nanti jadi par Antua. Tagal itu, Antua maju baku dapa dong la tanya dong kata, "Bapa-bapa dong cari sapa?" La dong jawab, "Katong cari Yesus orang Nazaret tu." La Yesus bilang par dong kata, "Beta ni." Waktu itu, Yudas yang jual Yesus tu jua ada badiri sama-sama deng dong. Waktu Yesus bilang, "Beta ni," dong samua tu mundur la jatu ka tana. Jadi Antua tanya dong satu kali lai kata, "Bapa-bapa dong cari sapa?" Dong jawab kata, "Katong cari Yesus orang Nazaret tu." Yesus bilang, "Beta su bilang tadi kalu Beta ni sudah. Kalu memang Beta ni yang bapa-bapa dong cari, kasi biar Beta pung murit-murit ni pi." Yesus bilang bagitu, biar apa yang Antua bilang dolo tu jadi. Antua parna bilang kata, "Dari orang-orang yang Bapa su kasi par Beta tu, Beta jaga dong biar dong salamat." Waktu itu, Simon Petrus ada bawa parang. Dia langsung cabu parang tu, la potong Malkus, la dia pung talingang kanang putus. Malkus ni orang Yahudi pung imam basar pung jongos. La Yesus bilang par Petrus kata, "Hoe, sarong ale pung parang tu! Beta su siap par sangsara, sama deng apa yang Beta pung Bapa su ator par Beta." Abis Yesus bicara par Petrus, tantara Roma satu kalompok deng dong pung komandan, deng tantara-tantara yang jaga orang Yahudi pung tampa sombayang pusat tu, dong tangkap Yesus la ika Antua. Dong bawa Antua par Hanas ka muka. Hanas ni Kayafas pung bapa mantu. Taong itu tu, Kayafas jadi orang Yahudi pung imam basar. Dia tu yang parna bilang par orang Yahudi pung pamimping-pamimping kata, "Labe bae satu orang mati par samua orang." Waktu Yesus dapa bawa par Hanas, Simon Petrus deng Yesus pung murit satu orang jua iko-iko Yesus lai. Yesus pung murit tu kanal orang Yahudi pung imam basar tu. Tagal itu, dia langsung maso sama-sama deng Yesus waktu Antua dapa bawa ka imam basar pung dalam pagar ruma. Mar Petrus tinggal di luar, di muka pintu pagar. Jadi, Yesus pung murit satu tu kaluar la bicara deng parampuang satu yang jadi imam basar pung orang suru-suru yang jaga pintu tu, biar Petrus jua bisa maso. Parampuang tu kasi biar dia bawa maso Petrus ka dalang. La parampuang tu bilang par Petrus kata, "Eh, kalo seng sala, ale ni laki-laki tu pung murit lai to?" Petrus jawab, "Seng jua." Malang itu dinging. Jadi imam basar pung orang-orang karja deng satu dua orang dari tantara-tantara yang jaga orang Yahudi pung tampa sombayang pusat tu kasi manyala bara api, la dong badiri baasar di situ. Petrus jua pi badiri baasar sama-sama deng dong lai. Waktu Imam Basar Hanas bicara deng Yesus, dia tanya Antua soal Antua pung murit-murit deng soal Antua pung ajarang. La Antua jawab kata, "Bapa, Beta salalu bicara tarang-tarang di muka orang banya. Beta salalu ajar orang di tampa-tampa sombayang deng di kintal tampa sombayang pusat, tampa katong orang Yahudi biasa bakumpul. Beta seng parna ajar orang sambunyi-sambunyi. Jadi mangapa kong Bapa tanya Beta? Tanya dong yang su dengar Beta pung ajarang tu. Dong tau batul-batul apa yang Beta parna bilang." Waktu Yesus bilang bagitu, tantara satu yang ada jaga di situ langsung tampar Antua, la bilang kata, "Hoi, se bicara deng imam basar macam bagitu?" Mar Yesus bilang par dia kata, "Bu, kalu apa yang Beta bilang tu sala, coba kasi unju akang pung sala di mana. Mar kalu apa yang Beta bilang tu batul, mangapa kong ale tampar Beta?" Abis itu, Hanas suru orang bawa Yesus deng tangang masi taika par Imam Basar Kayafas. Simon Petrus masi badiri baasar di situ. La orang-orang yang ada di situ tanya dia kata, "Eh, kalu seng sala, ale ni laki-laki tu pung murid to?" Mar dia manyangkal kata, "Bukang, bukang beta." Imam basar pung orang suru-suru satu jua ada badiri di situ lai. Dia pung sudara yang pung talingang dapa potong dari Petrus. Dia bilang, "Kalu seng sala, tadi beta lia ale ada sama-sama deng laki-laki tu di kabong zaitun, batul to?" Mar Petrus bale manyangkal kombali. Pas dia manyangkal, deng ayam pai bakuku. Pagi-pagi paskali, tantara-tantara su bawa Yesus dari Kayafas ka Pilatus pung istana. Dia ni gubernur Roma. Waktu itu, orang-orang Yahudi yang tudu Yesus tu, dong seng mau maso ka istana tu. Barang, kalu dong maso di orang yang bukang Yahudi pung ruma, itu sama sa deng dong su kotor kalu iko dong pung atorang agama. Jadi kalu dong su kotor macang bagitu, dong seng bisa makang Paskah lai. Tagal itu, Pilatus pi kaluar baku dapa dong, la tanya dong kata, "Dia biking sala apa kong kamong bawa Dia kamari?" La dong jawab, "Bapa, Dia ni orang jahat. Kalu seng, katong seng gila par bawa Dia kamari par bapa." La Pilatus bilang par dong kata, "Kalu bagitu, bawa Dia la urus Dia pung parkara iko kamong pung atorang sandiri." Mar dong bilang, "Bapa e, katong seng ada pung hak par hukum mati sapa sa." Dong bilang bagitu, biar apa yang Yesus bilang soal bagimana Antua mati tu nanti jadi. La Pilatus maso ka dalang istana kombali. Abis itu, dia panggel Yesus la tanya Antua kata, "Ale ni orang Yahudi pung raja ka?" Yesus jawab dia, "Bapa tanya bagini ni dari bapa pung diri sandiri, ka ada orang laeng yang bisi-bisi akang par bapa, la tagal itu bapa tanya akang par Beta?" La Pilatus bilang par Antua kata, "Ale pikir beta ni orang Yahudi? Yang bawa Ale kamari par beta tu Ale pung orang-orang deng imam-imam kapala sandiri. Jadi coba bilang, Ale su beking sala apa?" La Yesus bilang par dia, "Beta pung karajaang bukang dari dunya ni. Kalu Beta pung karajaang dari dunya ni, Beta pung orang-orang pasti su datang prang biar Beta seng dapa bawa par orang Yahudi pung pamimping-pamimping. Mar bukang, Beta pung karajaang bukang dari dunya ni." Tagal itu, Pilatus tanya Yesus kombali kata, "Kalu bagitu, Ale ni raja?" La Yesus jawab, "Bapa sandiri su bilang kalu Beta ni raja. Beta lahir par jadi raja. Beta datang ka dunya ni par kasi tau ajarang yang batul. Sapa yang mo cari ajarang yang batul, dia dengar Beta pung ajarang." La Pilatus bilang par Antua kata, "Ajarang yang batul tu apa?" Abis bicara deng Yesus, Pilatus kaluar dari dalang istana, la bilang par orang-orang Yahudi di luar kata, "Beta su pariksa Dia, mar seng dapa Dia pung sala apa-apa. Kalu iko kamong pung biasa, gubernur musti kase bebas satu orang dari bui par kamong waktu kamong pung hari basar Paskah. Jadi kamong mau beta kase lapas kamong pung raja tu par kamong?" Pas dia bilang bagitu, deng dong bataria basar-basar lai kata, "Jang kasi bebas Dia, kasi bebas Barabas sa!" Barabas ni orang yang malawang karajaang Roma.